Fa'akaliru bakha ba khöda andre. Si mane, fa'amabu börö waminu-minu. Ijae? Kau khönia böna apa tola bo paso ya. Ijae? Fa'amabu. Mabu karena minum minuman keras. Ijae? Fasöda. Ijae? Falele. Falele di depan umum. Hewa'ae na ni'odödögö ba hena tenga. Ijae? Börö ta kadang göi wa'ae. No mabudo. Falele le döwö. Börö no mabudo. Ijae, börö no mabudo. Andrö iŵa'ö bakha andre, memaki di depan umum, baik disengaja maupun tidak disengaja. Böi mane dania e, lö nirairaku mikehe, lö istilahö. Na möi falele dökö ba, föna jato ba ya'o, sa dökö lafatörö khö degu-degu andre. Apalagi na mane mamo falele dökö börö wamabu, lö ma'ila khö wamabu. Fakö lö itate mamu mabu fefu. Ijae? Serta menyinggung perasaan warga masyarakat Dusun Tiga, baik dari dalam maupun dari luar. Ijae, ma so ge zi falele, ma so ge zi so moroi baero. Möi mane khöda bakha andre falele ia, na so zi mane kangowuloada. Ijae, si mane bakha andre me no so manö nia yua, ayah dia manö rafemi de si lö eluaha. Kan sosowö. Tafatörö khönia degu-degu andre. Ijae? Maupun dari luar Desa Hilikara, maka dikenakan saksi sesuai dengan aturan adat yang telah ditentukan bersama di Dusun Tiga, Desa Hilikara, yaitu, ijae, da ubaso khöda hadia döi degu-degu. Sara, 4 alisi bawi, si matua, eh? No sura bakha andre, lö la'a zi alawe. Lö labe zi pici alawe yaŵa, eh? Lö omasi ira zi kia-kia fu, ya harus kia föna. Eh? Sambua karu beras si 30 kilo. Hah? Namanya oko puyu, ha, mina larino. Di beras Ramos ma beras biasa. Yang penting wais 30 kilo. Mina lecin baru. Beras, beras. Kefe, nomor tölu, 500 ribu. Ye? Minuman, bir, mato ngalusi. Ye? Amane? Andre he bakha, andrö wa ya no mege, ani ha colanggar andre bakha, mibologö dödömi lö khö mafa meki bawa. Mafatörö khömi ha. Ijae? Andrö na milau zi mane andre mamane, berarti mö miera-era. Mö mi'önakö bawimi, mö mi'önakö mikefe, ba mö mi'önakö pelipöra. Oma minuma. Andrö umane, ya sa ita dani, berwasa na dödöda fefu andrö ya satu. Ya satu na mosoa. La, andrö tamane bakha andre, sekalian wa bukha gi bakhöda. Tabacakan tamane, ba na si jura andrö sekalian tasura bakha tamane, darua zi lö fao khöda bakha ba hada. Sebagai bunyi curada, börö ena'ö tateka bersama dania, dakhagi aboto bakha ba dödöda fefu. Tabuat bakha ba gandre dania tamane, si darua niha andrö, ta'ikuti ia bakha andre tamane, lö ine mafake bakha ba hada, secara adat. Andrö hulö zi manö andrö, nibasoku andre tentang khöda peraturan bakha ba banua. Mane ba demikian hasil musyawarah ini dibuat dengan sesungguhnya. Untuk dapat diketahui dan dipedomani, semoga masyarakat Dusun Tiga Desa Hilikara tertib, aman, dan nyaman. Ditetapkan di Hilikara, mengetahui Kepala Dusun Tiga, Etarisman Halawa, Satua Hada Dusun Tiga, Adanudi Halawa sebagai ketua, Nurusama sebagai anggota, Saruzatulö Halawa sebagai anggota, Aroni Halawa sebagai anggota, Alizaro Halawa sebagai anggota. Andrö umane, ya'ita andrö we si dalima, cimo labe bakha töi, andrö zosakö, ijae? He dania banua desa zosakö tamai daftar hada yang terlampir, ijae? Andrö wa ya no mege na ya'ita andre colanggar andre bakha, ya'ita andre si daönö. Dua kali lipat. Tamane dua kali lipat. Pas. Ijae? Na ya'ugö oi maksud mamuda zi falele. Fatörö oi moro bakha andre lafatörö. Hah? Ba he ke na khögu. Ijae? Pali-pali oi le sono ngolu ipa bidairo. Ijae? Ke wa fo meriah fuja ke beso. Berana mo wera-era bona falele tau. Sama satu gaga. Andrö mah, eh? Andrö mane. Ya, John, nifatörö da'ö khö tua khöi dania. Baik tu ide-ide nem ya kota na falele yo ale fakölö khö tua. Ma fakölö si fe. Andrö hulö zi manö atau ya isa. Tamane mua me no ubaso ba. Tamane fuli mangawuli khöda fefu. Hulö zi manö ua fuli ua waita fefu. Ya ho. Ya ho.